Рпхьадзарала хъацӏара ду гӏадырбауа йгӏабзазатӏ абазаква. Зъарайа ауат шӏыпӏата йгӏамырдаз, йахьъачӏвалакӏгьи агӏагвыквсыгӏвчва йгӏадмырбауа. Зъарагӏв уда айбащраква йрыладзыз йа ркытлагӏвчва ркъвнагата датша штакӏ йтанагаз. Ауат йгӏартынхакваз йрыуапӏ август 17 Турция атыдзта сасра йхӏызгӏайыз агвыпгьи. Аделегация 12-гӏвы йнадзун, ахӏбата йрыцын Токмак Сара, Лий Эргюн, Тхазапл Шагин, арахьарат 15-16 сквша йырту хӏвсси чкӏвынчви ракӏвын. Щарда цӏуата ргвы йтан арат рандучви рабадучви ъабзазуз ашта йгӏайырныс. Абар ужвы ауат ргвтара гӏардахӏвтӏ. Агвып йрыуата 11-гӏв къабардын, ауаса абызшвала йчважвуз Токмак Сари Тхазапл Шагини ракӏвын, арахьарат трыкви ангьльыз бызшви ракӏвын йызлачважвуз. Лий Эргюн лаба дабазапӏ, лан дкъабардийапӏ, ауаса Трыкв йгӏадрийыз, згьагьара трыкв бызшвала йчважвауа, ларгьи лыбызшва гьылдырхуам. And now they would like to know the purpose of your visit. I came to my motherland and I want to see my motherland. It is my first time coming to Caucasia. We started from Kabardey-Balkar and we came to Cherkess today, and we will go to the Adigey and Shapsu district. Shapsu district, it's also a wonderful place. Yeah. But I'm deeply sorry because we are not going to Abkhazia. We couldn't go there. Yes, it's hard nowadays. It is. Абхазия сцарныс стахъын, лхӏвитӏ, ауагӏагьи збарныс стахъын, но сызымцауа ахъазла сгвы йаситӏ. Ауаса ага абаза бызшва лгвнымгӏвырыгьи Эргюн дахӏвун лцри бызшвала йчважварныс, ауи ацкӏыс пшдза лымгӏаста йылхӏвауа. Асасчва гӏадрайгватӏ ажвлара-политика адкӏылараква «Абаза» йгьи «Адыгьа Хаса». Акъвабыз абжьы аныргӏа асасчва ргӏапсарагьи рхъаштылхын тшырзымкӏхуата агӏахӏвра джвыквырцӏатӏ. Йапхъахауата агвып «Абаза» жвлара-политика аофис йдрайгватӏ. Араъа зымгӏва бзи-бзи йабадыртӏ, дасу дкъвымта дызу, дъауу, уыста дыздкӏылу абархӏвтӏ. Къральква рбзазащаква шӏдырпшытӏ, акультура йаквчважватӏ, аэкономика, политика. Рыуа йабанамдза, йаргьи ауи джьаущушта йгьаъам. Рыщайдзала арыла йауазтынгьи сквшыта йахъыдзхцӏаз йгӏалцӏла хӏбзазаща закӏгьи гьалырдыргӏум. Ауат зымгӏва ащаквдыргылхра ртахъыпӏ, йанцахра арыла йзгӏамикваз йрархӏвхра ахъаз. Ауаса мгӏва йгӏаквцӏыз рхъа чважварала йтадмыршуата тшдхӏрыпщапӏ рхӏван асасчва Черкесск дырбарныс йджвыквырдатӏ. Йапхъахауата «Меркурий» нарзан ъагӏацӏырщтуа азавод йдырцатӏ. Араъа йрымаджьащахъвадзата йдырхъвыхуан атара хвыцква хӏауата дрыста йшауацӏырххуа, йара араъа аконвейер йгӏаквырххгӏвацата нарзан хьшвашвагьи ддрыжвтӏ. Ауи амщтахь йдымрыгӏапсахуата тшпсырщахырныс асасырта «Черкесск» йандыргӏалтӏ. Арахьари амш асасчва Инджьыгь-Чкӏвыни Албыргӏани драйгватӏ. Араъа йгӏайззаз акыт абзазагӏвчва зымгӏвагьи асасчва дасу йпны йырцара йтахъын. Ауаса асасчва хъвлапны мгӏва йыквылхра атахъын. Албыргӏан апхьарта апны йгӏахӏвытӏ, йкӏвашатӏ, ажвапха абархӏвын акультура атдзы йдрайгватӏ. Араъа аспортшкола ачкӏвынчва йшабакӏуа гӏаддырбатӏ, хӏкытква рпны ачкӏвынчва аспорт штшадыркӏылуа йаквчважватӏ. Уадыргӏвана агӏвкыткӏ рбзазагӏвчвагьи асасчвагьи Инджьыгь апхьартала йдырхатӏ. Араъа рфаша пшдзаквала тшгӏатырххуа ахӏвгӏвчва гвып «Марашта» гӏарпылтӏ. Асасчва апшцӏа йшпшцӏалуаз асабиква ргӏахӏвра джвыквырцӏатӏ. Зымгӏва рацкӏыс йджьарщахызгьи Агача Эльдар хвыц йакӏвпӏ, зымгӏвагьи ауи йыдзхъагылата кӏартӏ рхъырхра ртахъхатӏ. Ахӏвшваква рымщтахь апхьарта апны алачӏвара акӏвшатӏ. Араъа асасчва драйхӏвахтӏ акыт администрация ахъада Джанымбей Альберт. Хӏа дукӏгьи закӏгьи швхӏмырбазтынгьи, хӏбзазаща, хӏкультура, хӏхабзаква, ауат ужвыгьи мачӏкӏ йхӏзымхъвгауата хӏаъата тшгӏахӏпхьадзита, йахьчӏва асабиква йшвдырбатӏ ахӏврагьи, уарадгьи, разкъгьи, йныкъвыргаз зымгӏва хайр уыста йнаквыз закӏгьи шванйахвата, араъа акӏвымкӏва датша къраль швцузтынгьи, датша кыт швталуазтынгьи Бибарди Локти хӏъацаз гвапата хӏгвы йтахатӏ швхӏвауата, ауаса швтыцӏхырныс ауылагьи йшвзыхӏтахъыпӏ, ауылагьи хӏшвайхӏвахитӏ. Алахӏ швзыразха. Дзачӏвызлакӏгьи Эргюн лаба дъабазу йгӏалцӏла дхъатаркӏуан, абызшва збымдыруайа хӏва, ларгьи ужвы йгӏайуа асквш йсырдырта сшвызгӏайхуаштӏ хӏва йгӏалыргвыгъатӏ. Йцӏыхъвахауата мгӏва йаныквылхуашыз зымгӏвагьи апхьарта апахь йгылу айсра йаладзыз рчвахъабага син апны духӏа гӏарахвтӏ.